Hristozun duuması, Рождество Христово, Weihnachten, Christmas, populer hem hepsinän beenän bir yortu. Gün batısında Santa Claus, bizdä Ayaz Dädu. Bu yortunun yaklaşmasını tanımaa kolay. Her evdä başlêêr hertürlü dekoraţiyalar peydalanmaa. İnsannar donadêrlar kendi evlerini dışından hem içindän. Magazinnerdä çok işlär satılêr bu uura. Hepsicii kaçınêr baaşış hazırlamaa. Bu yortunun maanası o kadar büük, ani bizim istoriyamız hem yıl sayılması gider Hristozun duumasından. Sanêrım, ani hepsicii bu yortuyu severlär. Hristozun duuması herbir vakıtlarda o kadar üreklärdi insanı, ani çok talantlı olunannar yazdılar gözäl şiirlär, o şiirlerä görä koyuldu türkülär, çok filmlär çıkarıldı bu yortu için. Bezbelli herbir ayledä sayêrlar Hristozun duumasını. Hazırlêêrlar tatlı masa, çaarêrlar yakın senselelerini, vererlär baaşış biri-birinä. Ama bilersiniz mi, ani milionnan insan annamayıp kaçırêrlar bu yortunun aslı maanasını? Ne o Christmas? O İisus Hristozun duuma günü. Ama ne kadar sık İisusun adı işidiler bu yortunun geçirmesindä? Büünkü gündä Santa Claus hem Ayaz Dädu Hristozun erini kaptılar. İnsan bu yortuda lafeder türlü şeylär için, ama sade diil Hristos için. Gün batısında Santa Claus, bizdä Ayaz Dädu fırlattılar büüklerin hem uşakların fikirlerindän hem üreklerindän Kurtarıcı İisus Hristozun duumasını hem neetini. Ker büünädän çok hristian aylelerindä uşakları aldadêrlar, ani Ayaz Dädu getirer onnara baaşış. Allahın aslılıını, angısı var Hristos, onnar diiştirdilär yalan Santa Claus hem Ayaz Däduylan. Taa küçüklüktän inan hem dua erinä uşakları üürederlär mektup yazmaa Santaya hem dilemää, ne soy baaşış kabletmää isteersin. Uşak başçalarında hem okullarda uşaklara deyni eni yıl yortuları hem konţertleri yapêrlar. Halis tarih faktı, Hristozun duumasından yaptılar bir masal annatması. Paalı, önemli işleri diiştirdilär faydasız şeylerä. Bakın, ne yazılı Evangeliyada. Angel dedi: "Korkmayın, bän getirerim sizä bir ii haber, ani bir büük sevinmäk olacek hepsi insana. Büün sizä Davidin kasabasında duudu Kurtarıcı, Saabi Hristos." Lukadan 2-nci glava, şiirlär 10 hem 11. Paalı dostlar, İisus Hristos, Saabi, angısı duudu, kruçada öldü, da üçüncü günü dirildi, kurtarmaa deyni hepsi günahkerleri. Ama bu kurtulmak veriler sade te onnara, kim kendisi inanêr bütün ürektän hem kableder Saabi Hristozu. Bunu herbir insan lääzım kendisi kararlasın. Günahlarında pişman olmaa da Allahın lafına görä yaşamaa. Ne fayda Hristozun duuması yortusunda onnara deyni, kim Allahsız yaşêêr, kim günahlarında pişman olmadı da kabletmedi usluluk hem afedilmäk? Bu erdeki sevinmäk üreemizä derin etişmeer. Sade Allahlan var nicä halis sevinelim. O sevinmelii Allah isteer sana da, nicä herbirinä baaşlamaa. Bana pek yazık, ani milionnan insan Hristozun duumasını, aslı maanasını annamêêrlar da yortuya sevinerlär, kabletmeyip Hristozu kendi üreklerinä, neredä O Saabi olmaa hem kurtulmak baaşlamaa isteer. Bu yortu büük sevinmelik hem ruh aydınlaması. Bu yortu gösterer, ani Hristos Kurtarıcı geldi bu erä, ani benim hem senin üreendä duumaa deyni. Duumasından çekeder İisus kendi erdeki yolunu, ani başarmaa deyni onu Golgofa kruçasında, da üçüncü günü dirilmää deyni, ani seni hem beni kurtarmaa diveç zeettän. Ver, Allahım, ani aydınlamaa gelsin herbir ürää, ani sevinmäk olsun bizdä Hristozun duumasından taa çok, ne kadar Ayaz Dädunun baaşışlarından. Biz, İi Çoban, kutlêêrız sizi Hristozun duumasınnan. Yardım edin, ani bu video taa çok insannara etişsin. Koyun layk hem yollayın onu ileri dooru. Kalınız Allahlan.